कॉलोनी डहर ना, पुराना जहाँ घर में रहत रहो ना, एक बार चोरी होइस। जी। और चोरी जे करिस ना, तेकर लंबा लंबा बाल हे, सो दाढ़ी रहिस। अच्छा। तहान ओला सब झन पुलिस वाला अब्बड़ मारिस। तो डर के मारे महूँ बाल कटवा ले। संगवारी हो, आज मैं अपन ब्लॉग में लेकर आया हूँ मैं यहाँ एल्बम सुपरस्टार लोकेश देवांगन सर जी के घर। अउ ये देख सकत हो आप मन, ये हवे मोर पीछे लोकेश देवांगन सर जी के घर। अउ अभी हम चलथन, ओखन से मुलाकात करबो। तो आप मन आवा हो और देख सकत हो, ये शानदार इधर गमला वगैरह, पेड़ पौधा लगे हे और बहुत जबरदस्त ये शुरुआत में आप देख सकते हो यहाँ पे बढ़िया। तो संगवारी हो, अभी हम एंट्री करत हन सर जी के घर में और देख सकत हो शानदार ये हॉल। हॉल है। और हमर सामने है एल्बम सुपरस्टार लोकेश देवांगन सर जी, जेकर आप मन गाना बहुत सुने हो, एल्बम, काफी सारा एल्बम सॉन्ग भी थे। नमस्ते सर जी। नमस्कार भाई। तो संगवारी हो, हमर साथ में है लोकेश देवांगन सर जी, अउ सर जी के ऐसे सुपर डुपर हिट सॉन्ग हवे अउ कई सारा फिल्म भी है। बहुत जमाना रहिस हे सर जी के दौर, वो कैसेट के जमाना, जिस समय में हम बचपन से सर जी के गीत ला सुनत आत रहे हैं। और आज भी दर्शक मन आप मन के गाना ला, आप मन के फिल्म ला आज भी बहुत देखते हैं। तो सर जी, बहुत बहुत जय जोहार हमर चैनल में। भाई, जोहार। तो सर जी, आज दर्शक मन के एक ही सवाल थे कि लंबा लंबा बाल वाले एक रहिस कलाकार लोकेश देवांगन जी, वो आज नजर नहीं आए, वो का कारण से सर? का होइस, एक बार ना मैं, हाँ का होथे, एक बार ना हमर कॉलोनी डहर ना, पुराना जहाँ घर में रहत रहो ना, एक बार चोरी होइस। जी। और चोरी जे करिस ना, तेकर लंबा लंबा बाल हे, सो दाढ़ी रहिस। अच्छा। तहान ओला सब झन पुलिस वाला अब्बड़ मारिस। तो डर के मारे महूँ बाल कटवा ले। नहीं सर, वो जो आप मन के हेयर स्टाइल हे, वो काफी सब लोग मन पसंद करे हे, कई झन तो आपके ओकर कॉपी भी करे हे, आज भी करथे बहुत झन ओकर कॉपी। हाँ भाई, अब सगा समय के मांग है भाई, ओ समय एल्बम में मांग रहिस हे, और मोर लुक अच्छा लगे लोग बाग मन ला, यार ऐसना बने दिखथे। और मैं ओ समय जब ना, जब वो गाना वगैरह करो, मोर बाल लंबा लंबा रहे, तो कई झन, मैं गाँव में जब शूटिंग करे जाऊँ, पूछे, "ते यादव हरस का भैया?" "नो।" "तो ते बम्बई ले आए हस का?" "नहीं।" "तो कैसे ते एकदम लंबा बाल रखे है, सही से है?" मैं कहूँ, "इसने रखे हूँ भाई शौक में।" और शौक में रखे रहे हूँ तो यार, तो थोड़ा थोड़ा हिट होगे। अब एल्बम नहीं करत हूँ, तो बाल के जरूरत नहीं, तो रख भी नहीं करूँ। सर, अभी आपके जैसे बहुत दिन से आप मन ये अभी फिल्मी कलाकारी लाइन से अभी थोड़ा से दूर हव, हाँ। त अभी का आप मन के अभी काम चलत हे? मैं अपन बिजनेस करत हूँ, जी। जेकर वजह से ना मोला समय ही नहीं मिल पात है कि मैं फिल्म लाइन में काम करूँ। और कोई बहुत अच्छा ऑफर आही, त भविष्य में कुछ अच्छा ऑफर आही, कोई बढ़िया हीरो का रोल आही और अच्छा ठीक ठाक रही, तो कर भी लूँगा, और मैं का है, कौन सा बंधन। कोई, मतलब, अभी तो ऐसे कुछ अभी नया एल्बम या कुछ फिल्म के बारे में? छोटे मोटे आथे, हाँ। छोटे मोटे ऑफर आथे, लेकिन ना, छोटे मोटे मतलब पिक्चर के लीड रोल के ऑफर आथे, पर अभी तक मोला कुछ मजा नहीं आया, कुछ अच्छा आ जाही। अतना दिन के लंबा वनवास है, वनवास खतम करे के लायक कोई ऑफर आए, कर, हम लोग में का है। जी, बहुत बढ़िया सर। आज आपसे मिले के सौभाग्य हम लोग, मोर, प्राप्त होई सौभाग्य सर। भाई, जी। मोर सौभाग्य। सीजी, मतलब, आप मन के इतना बड़े, इतना बड़े नहीं सर, आप मन के यूट्यूब चैनल है छत्तीसगढ़ में, और मोला लगथे कि छत्तीसगढ़ में नहीं, आप मन के पूरा वर्ल्ड में देखाथ हो आप मन। नहीं सर, वो तो आप बहुत बड़े मारे। अभी नहीं देखा था तो भविष्य में बहुत जल्दी हो जाही। बिल्कुल। तो आप मन इसमें तरक्की करो, बहुत आगे बढ़ो। जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर जी।